एह्दे कन्नै ओह् पैह्लें गल्ल सनाने आं भाई कि'यां कि'यां पलवान बने आं। क्योंकि हां, परानियां गल्लां ते चलो जुआनी बंदा कुछ बी आखदा ऐ, पर पैह्लें ओह्दे कन्नै मुंढ लैना चाहिदा। अस मुंढै निक्के निक्के होंदे भाई पलवानी शौक गै, मां प्यो दे पलवान गै, जिमींदारी है गै निं ही, गरीब लोक हे। खाना केह्? आखरी ओह् सागै दे ढोडे, ते सागा ढोडा, कोई सागै गी तड़का लाना, बड़े खुश होना, बल्ले बल्ले साग बनाए दा, बाजरे दा ढोडा। ते बड़ा, जे खाओ इ'यां बड़ा खुश होना। जो तड़का सरेआं तेलै ला दा होऐ, तां बड़े खुश, बाय बाय, अस होना। इक ढोडा खाना, दो ढोडे खाई लैने। फिर जाना दौड़दे, माए लांगल लाइयै, चलो जी, ओह् छप्पड़ै पर, चलो जागतें नै घुलने जाइयै, कबड्डी खेलनी आं, उद्धर ओह् खेलनी आं। बड़े जागत कट्ठे होई जंदे पिंडै दे बी, साढ़े दनोआलै जागत, त्रोटी त्राटी, सारे कट्ठे होई जाने। ते उद्धर असें चलो, आओ जी, चलो, घुलो, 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 चलो। कोई दाब बाब मारो। फिर कुतै इ'यां छिंजां होनियां निक्की निक्कियां, चली जाना गुड़ै छिंज। ओह् गुड़ै चार मुट्ठू देने, बल्ले बल्ले चंगा गुड़ आई गेआ भाई। हां, ओह् खाना गुड़ ते मार, इक मुट्ठू गुड़ मार, देसी गुड़ मारना। ओह् खाना, इक मुट्ठू खाना, ओह् अद्धा घर देना, बाय बाय, बड़ा बड़ा किश लेई जंदा, पैहा है गै नेहा। हां, केईं बारी इत्थै मंडी आह्ले, में सनाना तुसें, इक बारी मंडी आह्ले गेआ, साढ़े प्यो बी गे ते बड़े गे इत्थै बंदे, उत्थै चार तोड़े रक्खे गुड़ै दे मंडी आह्ले। उ'नें आखेआ, "यरा, केह् कुतै, कुतै कोला?" ते इक साढ़े अपने केह् दस्सां, इत्थै प्रीतो बी साढ़ा ऐ, टांगी दा। इत्थै भाऊ मुड़ा इत्थूं दा, एह् पोठे आह्ला, इक मंडी आह्ले दा पूर्ण। ते इक मुड़ा लड़ेआ माड़े कन्नै, चाचा डप्पू साढ़े कन्नै गेदा, मेरे कन्नै, बड्डा बंदा। में आखेआ, "यार, केह्?" चाचा आखला, "इक तोड़ा रक्खो इद्धर।" पैह्लें प्रीतो कन्नै, इसी ढाया, इक तोड़ा इद्धर, फिर ओह्दे कन्नै रक्खेआ पोठै, ओह् बी भाऊ हा, उसी ढाया, फिर ओह् पूर्ण, ओह् त्रै तोड़े, ओह् है गै उत्थै हे, ओह् लाकड़ी आखदा, "असें बी देई जा कुछ।" ओह् में आखेआ चाचे गी, में आखेआ, "तोड़ा इद्धर बंडी गुड़ा यार।" ओह् सारा बंडदे गै आए, केह् करना इन्ना गुड़, दो तोड़े आई जाने। ओह् त्रै तोड़े में चुक्कियै लेई आया। ते बचपन दी गल्ल एह् भाई, असें शौक बड़ी ही, इक पत्थर चुक्कने दी बड़ी शौक ही। दिल करदा भाई, एह् पत्थर कोई चुक्कै, ते मी बड़ा होना, मतलब यार, पत्थर चुक्कै, में की निं चुक्कां? जित्थै पारत पौनी, में चली जाना दिक्खन। कदें कदें रातीं चली जाना, जि'यां इत्थै पत्थर आ जंदा उप्परा आंदा। में ते बापे बड्डा भाऊ, मेरा बड्डा भ्राऽ बाबू राम दा, ओह् गे अस, दिक्खेआ पत्थर, ते अस दोए बंदे गे। एह् नाली बी पौंदी बिच्च, इस बरै असें पत्थर चुक्कियै आंदा, में आखेआ, "जी चुक्कियै कैह्ली सुट्टना? इक मुंढा तूं रक्ख, इक मुंढा में आया।" आनियै सुट्टेआ जी पत्थर उत्थै पेदा। ते इन्नी शौक ही पत्थर दी चुक्कने दी। किन्ना किन्ना वेट होग उस? ओह् उस वेट जी, तुस लाएओ भाई, 2.5 ते 3 क्विंटल। हां, 5-7 मन होना, एह्दा होना। की असें शौक ही बट्टा चुक्कने दी। में आखेआ, पत्थर ओह् होना चाहिदा, इक बारी बंदे चुक्के दा होना चाहिदा। एह् निं कोई पराठी दी रक्खी देओ अग्गें, भाई, एह् चुक्की लै। एह् निं होना, भाई, इक बारी कुसै ने ओह् माड़ा जायज उ'नें पत्थर चुक्केआ होऐ, में चुक्की छोड़ना। में नमें शैह्र गेआ, मंडी आह्ले गेआ, में कोई पत्थर जिन्ने चुक्के दा अपने सेल, कोई पत्थर चुक्के, पत्थर दी मिगी चुक्कने दी शौक ही। ते शौक इ'यां होंदी जे खाद्धा दा कुछ तां गै ना। मां मेरी ते मंझ असें रक्खी ही, दो थन मंझी ने कट्टे ने चुंगने, दो थन में मंझी दे, दो थन मां रक्खी होंदी ही, दो थन चुंगने ते डंडा होई जाना, कट्टा बनी गेआ मिगी। फिर पचाना बी ऐ, स्कूल दा बस्ता पता निं कुत्थै पेदा मां आई जाना, चली जाना मां ने। गर्मी जेल्लै होना ना, बरसाती, एह् थोह्ड़ा जेहा, एह् बैरी शरे, उत्थै माए लांगल दे डंड बैठकां, सारी ध्याड़ी डंड बैठकां मारनी। होर पता गै निं कुद्धर जाना, कोई दमाकी गल्ल ते है गै निं। भाई, साढ़ा पलवान बनना, पलवान बनना। मूंह् च औना सुत्ते ने पलवानी, सौना पलवानी, जिसलै आखना ओह् छिंजा जाना बड्डे। सारे गै लोकें गी शौक हा। सारे लोकें गी हा। हल बाह्ने, असें दिक्खना ओह् ढोल बज्जा, कन्न लाना जमीनै नै। यरा, ढोल बज्जेआ, परगोआल बज्जेआ, जां इद्धर ऐ कोई ठंडी चोई, सुनना जेह्ड़ा इद्धर ऐ, चली पौना। पर इद्धर ढोल अग्गें पुच्छना, कोई, "हां यार, ओह् ठंडी चोई छिंज ऐ, जां मकोड़ ऐ छिंज।" चल, में पैदल गै, पंजग्राईं छिंज ऐ, चली पौना। ते एह् निं दिक्खना भाई, कोह्दे कन्नै घुलना। फिर जोल्लै होई गे थोह्ड़े तगड़े, फिर जोल्लै में थोह्ड़ा अच्छा होई गेआ, बड्डी बड्डी दो लड़ मारना लेई पे लैन। फिर में आखेआ, जोल्लै 10मीं पढ़दा हा में, साईं साह्ब जींदा जागदा हाली बी। इक बारी इत्थै गोड़ा छिंज ही होई, साईं साह्ब उत्थै बैठा हा। में, "गुरु जी, उत्थै चीचू भलवान हा बड़ा गोड़े दा।" आखला, "चीचू यार, बड़ियां परियां पाई दियां सोह्ने पट्टें आह्ला।" में, "सोह्ना खूबसूरत बड़ा ऐ।" ते में एड्डी दाढ़ी रक्खी ऐ, हाली 10मीं पढ़दा, दाढ़ी एड्डी एड्डी मां दी। में सानू आखेआ, "गुरु जी, तुसें लड़ना?" आखा, "में, यार, में निं लड़ना, में आई जाने।" एह् पड़के जेह्ड़े लाए दे न, ओह् पड़के इ'यै लाए जे साढ़े आपे पांदे ना अपना जोगी साह्ब। इक इक टल्ल लांदे हे। ओह् पड़के। मालियें च। मालियें च। ओह् पैसे तां हून लगे न, हून, उसलै कक्ख बी निं होंदे पैसे होंदे। ओह् लगे लान, माली दे ओह्दे साढ़े पड़के लाए, आखा, "में, तूं लै लै यार, में केह् लाना ऐ, में कच्चा लब्भा।" में, "ठीक ऐ, में लाना बड्डी पर।" हां, ओह् चीचू बड़े बड़े परियां पा दे, उसी केह् ढां में? ओह् ढां इ'यां, ओह् साढ़े पट्ट गै हे ओह्दे। हाली भाई जींदा मरी गेदा हून। ओह् इ'यां मारा, इ'यां चुक्कियै परां सुट्टेआ। ओह् लिया लद्द बनी, पैदल आए, कोट करियै गड्डी चढ़े। आए घर, ओह् पड़के केह् करने हे मारे, कु'न्नै लाने? कोई बुक्कल मारेआ ते ढोली लेई जंदे उसलै। पैदल चलना हा। पैदल, रस्ता पैदल होंदा हा। गड्डी जाना गै निं, पैदल जाना, बड्डे हल बाहियै जाना, 4 बजे हल खोह्लने। बस चलो, इद्धर न्हाई धोइयै स्कूल सोहा जाना, स्कूल बस्सां कोई 6 पैसे लैंदे हे उसलै। थुआढ़े साह्ब जी, तुस पढ़दे हे उसलै।